الصلاة والسلام عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Гьуьрметлу стхаяр, мусурман жемят. Альгьамдулиллагь, шукур хьуй Аллагьдиз. Къе сад лагьай, муфтиятдин делилрал, сад лагьай, Шабандин 1 лагьай число я, сад лагьай югъ я. Ва и кӀвалах мубарак ийиз кӀанзава, чун мад агакьна и Шабандал. Гьам лайихлудаказ чна тухвана, кьиле тухвана, агакьдайвал чи Рамазан вацрални, Аллагьдин куьмекдалди. Гьахьтин чаз дуьаяр ийиз кӀанзава гьар са мусурмандиз. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади, куьне фикир ганатӀа, и гзаф пак варцар, пак йикъар ибур авун чаз мусурманриз. Мусурман рикӀел Аллагь тийидайвал, гьадан рикӀел Аллагь тийидайвал, и вичин дин. Яни им пак шей лагьайла, пак чка лагьайла, и варз, месела, са шумуд сефер Аллагь Таалади гунагьар, сувабар артухарзава лагьайла, адаз кӀан жедач, ада лугьуда: атӀа чӀуру кӀвалах за ахпа ийида. Месела, и Рамазан вацра Аллагь Таала ахпа ийида. Мехъерар ийиз кӀанзавайбур аватӀа, вичин рикӀе са тӀимил иман авай кас, ада лугьуда: и мехъер гьакӀани инжиклувал я, абур я, музыка, муькуь, ичкияр, тӀабур. Рамазан вацра иллаки тӀуьнар хгузва ачухдаказ. Ада лугьуда: за ахпа ийида ман. Са тӀимил кьванни адалай гунагь тӀимил хьурай, гунагь артух тахьурай. Са гьуьрмет авун. Чна лагьайди шумудра, динда гьуьрметдиз гзаф фикир гузвайди. Лугьузва, инсан, лугьузва, гунагь авуналди динда акъат тавун мумкин я. Чиз-чиза анжах Аллагьдиз ширк, Аллагьдилай гъейри мад аллагьар ава лугьуз ибадат ийизвай кас ман, гьам диндал алач анжах. Иса гунагь. Амма абур динда акъат тавун мумкин. Анжах гунагьдиз фикир тагайтӀа, яни ам гьакӀан шей я, ам къагъу туш, ихьтин гаф лугьуз хьайитӀа, гьуьрметсуздаказ гьам алайвал диндилай акъатун мумкин. Вучиз лагьайтӀа ада низ амзад, гунагь низ ийизвайди? Гунагь им я асивал лагьай чӀал я Аллагьдиз. Аллагьдиз асивал. Агь, лугьузва, Аллагьдиз аси хьана-хьанач лугьуз, ма икӀ лагьай чӀал я. Ада лугьузва, гьа къайда вичи эдебсуздаказ. Гьа и кар себеб хьана, а мумкин я мусурманвиляй акъатун. Гьавиляй чна гьар са адаз фикир гана кӀанда, ва им гьуьрметдин дин я чи ислам дин. И Шабан вацракайни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гзаф гьадисар ава. Экв гьакъикъатда сагьигь тушир гьадисарни гзаф ава. Амма сагьигь Пайгъамбар عليه الصلاة атанвай, вичин бине авай имам аль-Бухари, Муслим гьадисарни, маса Агьмад, имам Агьмадан гьадисарни ацӀанва. Лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة гьихьтин фикир гузватӀа и вацраз. Месела, Усама бин Зайд лугьудай касди, Пайгъамбар عليه الصلاة асгьаб тир ам, ада лугьузва Расулуллагьдиз عليه الصلاة والسلام: Я Расулуллагь, лугьузва, عليه الصلاة والسلام, ни и гафни чна рикӀел авун кӀандач, гьар гъилера салават гъиз. Пайгъамбардин тӀвар кьурла عليه الصلاة والسلام лагьана кӀанда, идакай маса жуьре салаватар. Виридалайни лагьанвайди гьикӀ я: чкьакь кас я зи тӀвар кьурла и салаватди гъизвайди. Чкьакь гъил ачух туширди. Гьа, гьавиляй гьа виридаз и гаф чир хьана кӀанзава: неинки инал зун рахазвай за куьне, вакӀ муькуь капӀ тийизвай ксарин гьатта салават гъайитӀа, абуруз суваб жеда. Белки гьадаз килигна, Пайгъамбарзал гьуьрмет ийиз лагьана, гьабур Аллагь Таалади кпӀунални гъида, маса хъсанвилерални. Гьа и гьадис лугьузва Усама бин Зайда: бес заз акур туш, лугьузва, вун маса варцара икьван сив хуьз. И Шабан вацра хуьзвай кьван сив, сивер гьада маса варцара хуьзвач, лугьуз, я Расулуллагь. Анжах Рамазан варз сифте йикъалай эхирдалди хуьзва. Маса варцара заз акунач, анжах и Шабан, лугьуз. ГьакӀ лагьайла Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام жаваб гузва адаз: экв, гьакъикъатда вун гьахъ я. За и вацра гзаф сивер хуьзва, гзаф фикир гуз и вацраз, вучиз лагьайтӀа инсанар ягъалмиш жез, лугьузва, абуру и вацраз фикир гузвач. Абурун фикирда акъатзава, лугьузва, ай, гьуьрметлу, амма ва я чаз гьарам варз лагьана, Ражаб варз атана, ай, идалай вилик алатай варз. И варз лукӀал вири къведа жезвалда фикир гуз гьадаз. Амма и Рамазандинни гьа Ражаб арада и вацраз, лугьузва, Пайгъамбарза лугьузва, инсанри фикир гузвач. Фикир гузвач, амма и вацра инсанди, лугьузва, амалар Аллагь Таалади хкажзавайди лугьуз. Вичин амалар авур бараатдин йифни чизва, бараат михьивилин лагьай чӀал я. Гьа и вацран югъ я. 15 лагьай йиф, лугьузва, ва гьада гуьгъуьнлай къвезвай югъни бараатдин югъ лугьуз гьа къайда, яни сив хуьниз генани лайихлу, генани суваб авай йифни я, ва и югъни сив хуьниз хъсан. Ва инсанри иниз фикир гузвач лугьуз Пайгъамбар عليه السلام. Амма заз кӀанзава, лугьузва, яни фикир гана ва гьавиляй чешне къачуна, къазак абур авайбур аватӀа, сивер авайбур хуьн тунва, гьа и варз генани лайихлу я, амма са тӀимил я. Къведай вацрак агакьайтӀа, месела, а дишегьлияр хьурай аялдиз нек гайи, гьа арада ахъайна шаз ада сив вичин. ТахьайтӀа итимар хьурай вичин, хуьз тахьанвай зайифвиляй. Рекье хвелеваз ахъа хьанвайбур. И вацра хуьн хъувуртӀа, إن شاء الله, гьада жерме гана кӀанзавач. Жерме штраф лугьузвайди я. Гьам гузвайди я, эгер къведай Рамазан вацралди хуьн тавуртӀа сив, гьана жерме гузвайди я. Гьар йикъа 600 грамм къуьл. Кесиб инсанризни. Гьабуруз гайитӀани жез. Ихтилат инал кватайла и 15 лагьай йиф, 15 лагьай йифекай лагьана, Аллагь Таалади кьадарар ракъурзавай, вичин хабар гузвай ихьтин зурба йиф я лагьана, инсанри гьатта жедай кӀвалахар гьабур вири. Яни Аллагьдиз виликамаз хабар ава. Ам лагьай чӀал туш, са ни ятӀани мажбурзава инсанар и кӀвалах ийиз, а кӀвалах ийиз. Инал мискӀиндизни къвезни садни мажбурнач кьван. Вири чпин хушуналди атанвайди. Агъа ички хъвазвай чкадизни физ, фин патал садни мажбурнач кьван. Чпин хушуналди физвайди. Ахпа лугьун тавурай чи кьисмет гьахьтинди я, акӀ я, икӀ гафар лугьун тавурай. Аллагь Таалади виридаз хкядай мумкинвал гана. И 15 лагьай йифиз Шабан вацран лугьузва, вири инсанрилай гъил къачузвалда Аллагь Таалади. Анжах Аллагьдиз лугьузва шерик гъизвай, яни имансузрилай гъил къачузвач. И лагьай чӀал я мусурманрилай гъил къачуз. Ва мад нелай къачузвач лагьайла, и мушрикрихъ галаз тӀвар кьунва, хъелзавайбур сад садахъ галаз лугьуз. Муъмин, мусурманар лугьуз сад садахъ галаз хъелава, чпин рикӀе чӀуру абур туна, къал хьанвайбур. Ибурулай лугьузвалда, малаикри лугьузвалда, тур абур. Абур меслят хъжедалди. Ибурулайни гъил къачудач лугьуз. Гьавиляй гила виликамаз лугьузва, хъелзавай мусурманар аватӀа, мукьвабурни хьурай, тахьайтӀа дустар хьурай, виликдай и хьана, са гаф акъатна, гафар вирида акъатзавайди я, крар вирида акъатзавайди я, чун а пайгъамбарар туш, عليهم الصلاة والسلام, малаикар туш. Амма хиве кьуна жуван тахсир, гьа, багъишламиш лугьун, им лугьузва зурба кьилин винизвал я. Има анжах итимдивай жезвай кӀвалах. Итимвал гвачир касдивай а кӀвалах жедач лугьуз. Вучиз лагьайтӀа ада вичин агьмуз кьван багъишламиш лугьуз ада. Такабурлу касдивай лугьуз жедач лугьуз. Такабурлувили инсан чӀуру кӀвалахрихъ эвер гузвайди гьавиляй лугьузму. Гьа инал виликамаз лугьузва, къе гила сад лагьай югъ хьайила, 15 лагьай йикъалди кьванни, гьа инал и вахтунда кьванни. Меслят хъурт хьайитӀа, إن شاء الله, чаз Ибн Гьиббан ахъайзавай и гьадисдик чун, إن شاء الله, акатда, Аллагь Таалади чалай гъил къачуда. Генани и вацра сив хуьнин патахъай Аишади, رضي الله عنها, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, уьмуьрдин юлдаш я, муъминрин дидей лугьузвайди я, وأزواجه лугьузва, Пайгъамбар, عليه السلام, юлдашар уьмуьрдин, أمهات المؤمنين лугьузвайди Къуръанда. Муъминрин дидеяр я. Гьахьтин еке дережа гана гьабуруз. Гьавиляй абуру тӀвар кьурла чна Аллагь вичелай рази хьурай лугьуз. Аиша, Аллагь вичелай рази хьуй, гьада лугьузва, вичиз садрани акур тушалда Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гьа къайда яргъалди сив хуьз лугьузва Шабан вацра хвейиди хьиз. Ва са гьадис лугьузва риваят инал, имам аль-Бухариди гьадис я. Маса риваят лугьузва. Заз лугьузва, Пайгъамбар алейгьиссалам са вацра сив хуьз акун лугьузва Шабандин. Са вацра. Анжах Ибн Гьажар, абуру лугьузва хьи, гила и баян гайила араб чӀалал са варз лагьайла гила, вацрак агакьиз, варз кьван жез са кьвед-пуд-кьуд югъ амаз хьайитӀани, арабри лугьузвайди я лда, садаказ лугьузвайди я лда. Садаказ, са вацра. Гьавиляй иниз гила варз михьиз, кьиляй-кьилиз хуьн ам лагьай чӀал тушал, Пайгъамбарзаз хвенач лугьузму. Рамазан вацралай, гьадисда авуна, Рамазан вацралай гъейри мад гьич са варз лугьузва кьиляй-кьилиз хвенач Пайгъамбар, алейгьиссалату вассалам. Анжах и Шабан варз хвена лугьузва гьадан гзаф пай. Гзаф пай хвена, гьавиляй Аишади лагьана, са варз лагьана адаз. Лугьуз гьадисда Пайгъамбар лагьаналда, алейгьиссалату вассалам, Шабан вацран сив лугьузва заз виридалай кӀани я. Имам Агьмада ахъайзва, ва Ибн Мубарак лугьузва, Пайгъамбар, алейгьиссалату вассалам, идаз килигна инсанризни эвер гузвалда и вацра сив хуьн патал. Инал ихтилат физвайди, гьуьрметлубур, сувабдин сиверикай я. Ферз туш, ферзер сивер жезвайди Рамазан вацра. Има хвейитӀа суваб жезвай сивер. Дуьз гъавурда къура. Вуч, мад вуч лугьудалай чна Шабан вацракай. Шабан варз има гьазур хьун. Гьазур хьухь лугьузва, ама чаз инал са варз я Рамазан варз алукьиз. Рамазан варз алукьдалди гьазур хьухь Рамазан вацраз. Садбуру инал лагьайтир чна, чпиз виликамаз ял ядай йикъар къачузва. Отпуск лугьузва, отпускар къачузалда и Рамазан вацра жедайвал, ял ядайвал. Садбуру чпин кӀвалахар фадамаз эцигзавай шей, кӀвалер, йикъар, ихьтин абур, туькӀуьрзавай чкаяр, фад туькӀуьрна, ахпа Рамазан вацра цӀай аватайла сив хуьз жезвачир лугьун тийидайвал, гьазур хьухь лугьуз виликамаз. Виликамаз гьазур хьухь. Ва беденни гьазур лугьуз жуван. Беден гьазурникай рахайтӀа, ихьтин и Шабан вацракай ихьтин са кьетӀенвални авайди. Фикьгьдин ктабрани кхьизва, 15 лагьай числодал сивер хуьз жез инсандивай, вичиз гьи юкъуз кӀантӀа, гьа юкъуз кӀантӀа. 15 лагьай юкъузни хуьз жез. Амма 15-далай алатайла инсандиз лугьузва гьакӀ са сив хуьдай, ана хкян вичи 18 лагьай, 20 лагьай месела хуьдай ихтияр авач лугьуз. ГьакӀ авай. Вучиз икӀ лугьузва? Вучиз лагьайтӀа вердиш тушир касдиз лугьузва, ада мумкин Шабандин, ада Рамазан вацра кьвед-пуд сив хуьда, галат жеда, Рамазан вацра ахпа сивер адгай хуьз жедач. Эгер ам вердиш кас ятӀа, гьар хамис ва ислен юкъуз хуьз, месела, суннат сивер, гьадгай хуьз жеда ва чи гьа хамисни ислени хуьз жеда. Я тахьайтӀа ада галкӀурзава, 15 лагьай юкъуз хвена, 16-ни хуьзва, 17-ни хуьз, 18 хуьз, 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 хуьзва, вичиз кӀан вацра кьилиз кьван хуьй жез адгай, Рамазан вацра алукьдалди. Ва инизни чна еке фикир гана кӀанда, вучиз лагьайтӀа заиф хьана, ахпа хуьз жедайвал, гьахьтин гьалдиз ават тийидайвал. Гила Рамазандин вацра, варз алукьуникай виликамаз лугьуз кӀанзава, жезва гьуьжетар гьабур, гьар йисуз жезвайди квез чизва. Гьабур гьуьжетрин бине вуч лагьайтӀа, бине ам я хьи, авач чаз исятда календарар акъатнава, има илимдин куьмекдалди акъудзавайбур календарар, ма научный метод лугьузвайди адаз. Илимдин куьмекдалди. Илимди гьисабзава, варз и вахтунда, флан вахтунда, сятдин, йифен сят пудаз хьурай кхьизва, акъатзава цӀийи варз. Ахпа кхьизва, гьа, гьадалай къвезва ама югъ Рамазан варз лагьана. Им сад. Кьвед лагьай жуьре авазва чаз Пайгъамбаралди суннадай атанвай ва Къуръанда лагьанвай. Вуч лагьана? صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Акур лугьуз квез цӀийи варз, Рамазандин варз акурла, руъят, вилериз акурла, атӀа муькуь абур гачиз, камераяр, муькуь телескопар, затӀар, абур гьисабзавач. Вилериз акурла, сив хуьх лугьуз. Ва Шаввалдин варз акурла, куьне сив ахъа. Исятда пуд лагьай жуьрена акъатна инсанар, чпин итӀа камерар лугьудай шейэр гвалда. Саудовская Аравияда шаз гьабур гьакӀ килигиз, гьанра акурбур варз акун лугьуз. Ванер туна, и хьана, а хьана лугьуз, гзаф ванер хьанва. Чаз акваз сад лагьайди ятӀа гьисабдин куьмекдалди гьисабна виликамаз лугьузвайбур ава. Кьвед лагьайбур ава дуьз суннада, и Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام къалурай къайдада ийизва, яни Къуръанда лагьанвайвал. Ва пуд лагьай жуьрена ама, камераяр лугьузва, гьабура хъсан аквазвал, са тӀимил куьмек гузвайди вилериз. Ну, гьабур акурди гьисабзавач. Гьисабзавач лугьузва алимри гзаф пай. Гьавиляй эгер чун гаф сад хьана кӀанзаватӀа, и чи Дагъустандин муфтиятдини бинеламиш жезвайди я, Пайгъамбардин девирда عليه الصلاة والسلام лагьайвал, чна ийидлана варз акурла вилералди. Вилералди лугьузва. Квез акурбур хьайитӀа, шагьидар хьайитӀа, лагь. Шагьидни хьана кӀанзавайди я ахьтин кас хьи, вичел ихтибар жезва. Тапарар тийизвай, тапархъан шагьидвилиз къвезвай туш. Вичи чӀехи гунагьрал амал ийизвай касни шагьидвилиз къвезвай туш. Гунагь, ички хъвазвай, адакай маса, гьатта ихтибар гъун патал и карда капӀ ийизвай касни хьун лазим я гьама. Итим. Итим хьун лазим я. АкуртӀа инал месела, Кьасумхуьрел. Чна хабар гузвай, инал ава и чкайриз, виринриз, гьакъикъатда варз акунва, ихьтин кӀвалах я. А генани чалай хъсан аквазвай чкаярни ава и чи сят къвезвайвал. Гьанрани чаз иншаллагь хабар гуда. Гила виликамаз лугьузвайди я, пака ам чидайвал. А муькуь ксариз вуч лугьуз кӀанз? Календарь кхьенвайвал, илму гьисабдин патахъай ихьтин, амма, алимрин гафар ава ктабра. Илму гьисабдихъ ихтибарзавайбур, гьадан чӀалахъ жезвайбур аватӀа, чӀалахъ жезвани, месела, зун, гьана кхьенвайдахъ, загай сив хуьн жез лугьуз, жува-жуваз, ам заз имамдиз хьиз квез лугьудай ихтияр авач сив хуьх гадаяр лагьана. Урушар. Вучиз лагьайтӀа, за делилдал, гьадисдал гьадал бинеламиш хьана лагьана кӀанз. Гьадал бинеламиш хьун патал акун кӀанз варз, жуван вилералди, тахьайтӀа маса ихтибарнавай касди. Гьахьтин ибур вири, ибур диндин абур туш, айибар туш ман, динда ихтиярар гана гьахьтин. Ибур вири гьахъ жезва, ана Аллагьу Таала, ватӀа гьисаб мамизадини, но вичин бине, бине я Къуръандани пайгъамбараз авур къайдада чна гьам ийида, иншаллагь. Варз акурла, хабар гуда ва виликамаз гьа кар чаз чир хьана кӀанда. Къуй Аллагьу Таала чаз куьмек гурай, и Шабан варзни дуьздаказ тухудайвал. Ва Шабан вацран гила ниятри патахъай, ниятар хабар кьазвайди сив хуьнин. Сив хуьнин ниятдал йифиз ийизвайди я, къе месела пакади сив хуьз кӀанз касдиз. Ниятзава пакади йикъан сувабди сив хуьз Аллагь паталди. Шабан вацран. Къазавайди ятӀа вичин Рамазан вацрандини гьамани кьведни санал хуьн жез лугьузва чи Ианат ТӀалибин ва маса ктабра, вучиз лагьайтӀа гьама Аллагьдал ганвай регьятвал лугьуз. Къазадин сивни ниятзава Рамазан вацран, къазани ахъа хьанвайди ва сувабдин сивни кьведни лагьана ниятиз йифиз. Ахпа сив хуьз. Къуй Аллагьу Таала куьмек гурай генани, Аллагь рази хьурай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.